該暗啊，8點9點樣坐機哦，出啷啷來恁久無出哦，叫你兜人愛買，愛徛少少。 都買搶歸屬的啦，都買搶歸屬的啦。 又搶粄粑啦，啊呀，又搶， 哎呦喂，又搶，我要到台面上。 我師傅，我要講啊，各位。該暗啊，8點9點樣坐機哦。出啷啷來恁久無出哦，叫你兜人愛買，愛徛少少。這樣師傅全靠這樣哪用這樣啊？你看𠊎受夠了啊，𠊎轉來下山了哩啊。轉來出真時啊，出啷啷來啊，哩哈，夠啷了哩啊，愛下來哦。來吧，這個哈。Ya. Oh, ada nak buka liao kawan. 你看啊。你看 nak buka. Ada nak buka. 算頭下哩坐。來算頭下哩坐呀，算頭下。你毋算啊啦，啊，你算頭下呀，啊。你看𠊎無白好个啊。啊，𠊎無啊。做得恁靚哦呀，𠊎無呀，很彩呀，兩站啊，三站啊，做得恁久，𠊎無照，𠊎無分你看，分你看，做得到靚啊。𠊎年零無轉，𠊎無分佢兜啥做到有條靚啊。有做啊。啊，𠊎算頭下哩啊，先講出你啊。啊，這樣啊。啊，該跟他無啊。啊，你看啊，兩站啊，兩站啊，兩站啊。就無轉過邊个地方，各位。越走，越走，越走。該無，有可能該無，有可能該無兩站啊，兩站啊。啊，呀，看到嗎？啊，OK。相信啊，好相信啊，毋好相信就毋好相信啊，很明顯哦。那个八頭下，八頭下，啊，這八頭下，八頭下你有安火，你坐。八頭下你坐。這樣个啊，買哦，硬買哦。喊到，係買八哦，葡萄八哦。啊，這葡萄八你坐咯。你這無通係坐冷冷啊，你坐坐冷冷，你坐。無生驚，hello，無生驚。啊，你兜山屋个，𠊎係吹木卡，到吹後尾，啊。誒，等你坐完山底啊，山底啊。你看啊，無愛照顧，你看啊，無啊，做安靜啊。啊，做安靜呀。喂，係喂啊。Masih di Malaysia. 你目珠分泥印踏到啊，在 Malaysia。人家轉來屋囉。你目珠分泥印踏到啊，𠊎還在 Malaysia。𠊎使會說分你佢無做事賺好哇。你又講到𠊎係無做事啊，食睡屙啊，啊，𠊎 yakin。Kalau 你講 Malaysia 菜也會，你又講分佢兜儕聽？哦，Malaysia 菜也會也會，恁樣啊？莫講𠊎 yakin，係無呢？剛剛無學我練這樣的師傅，有101來，有101來，師傅加101來，加加那股份你的，哎呦嘞，對吧？加了，你莫小力愛啊，加了啊！差不多就到點，我个阿婆，哇，連你都愛看到啊，人家買幾百粒來个對𠊎。𠊎拗斷分你啊！你請𠊎練，𠊎練，上課無半隻个把佢背的。啊？ Sonny Huang，Susan 哥，兩班人啊，papa mertua，兩班 calon papa mertua，兩班人哦。 你啊，你先愛說，你往年你先愛去 sayang 啊，sayang，先愛 sayang。 哦，都賣 sayang，sayang，兩班啊，papa mertua，兩班人哦。 哦，你 papa mertua，你 papa mertua，轉你屋了，跟你轉啊，轉了。 哦，係賣兩班快到个。 毋會啊，你 papa mertua，毋會有班啊，做麼个來差評，無兩班。係哇？ 阿平，今日你出去邊啊？ 盡了，無客个啊。 無客个啊。你出去邊啊？你無出印尼咩？ 無啊，無啊，𠊎無去見啊，个。 哦，你出去邊啊？你出去邊啊？ 你啊，𠊎出， 你出印尼無？𠊎出，你無印尼。印尼啊，pang 外家，當天那一下。 你行啊，屋這 Sungai Garam 个地圖个買一間，本來買有買一間，路過買有，喊到買有兩間个屋啊，perumahan 屋兩間个，咩啊，你看啊。啊。 哦，都買兩間啊，買三間啊。 咩，誒，我還能睇，這樣能睇。 我這裡轉了係哦。你該邊恁暗啦。我意思很久久，你該邊恁暗。好啊，好啊，好啊。好吧，好吧。𠊎會去你該，看𠊎有時間無？𠊎會尋你。呀，該𠊎會先lokasi分你啊，𠊎屋該个啊，perumahan啊。𠊎先了下你了。 你食飽吂？送你放晒啊！ 哦，𠊎食飽了，頭先𠊎去該食，無了，該蓮塘路个，這蓮塘路个，該買該款真正食个。 係無？蓮塘路，蓮塘路，蓮塘路哦。 蓮塘路个啊，該買飯，頭先𠊎去買幾包轉个啊。你啊，𠊎轉新橋樣，你送𠊎Garam，你歇到了，𠊎買個屋，你咪得。 你別莫請𠊎食啦，你別莫請𠊎食啦，sayang。 因為你這啊，就𠊎，你當然就請你食。因為𠊎屋買了，哦， 買了。啊，你屋買了，berarti，可以帶𠊎轉嘛吼，你屋買了，berarti你可以帶𠊎轉嘛吼。哦，你可以。Papa mertua。 可以，可以。 可以哈。啊，這蒜頭，這蒜頭呀。 你騙𠊎，你先莫騙𠊎嘛，樣。 𠊎騙你的，還𠊎騙你，你看𠊎賺錢啊，要的，賺錢，賺錢，賺錢。呀。啊，你可以。 你用咩普通話，𠊎毋愛安吉你，哈，真實个。 𠊎這毋對啊，毋對用咩普通話，𠊎講阿喜土个啊，講。你喊你 用，你喊你用普通無？哈？哎呀，你無用這普通，你係普通人，你做麼用你个普通？ 𠊎這講。 你毋曉誒。 𠊎講阿喜，這阿喜分𠊎啊。嗯。 哦，所以拿福是啊，福，你有拿福个咩？ 哎，jadi你講回宿堂，小早𠊎Sungai Garam就請好多人來食飯了，啊，就請回宿。 回宿？ 你識𠊎這小早這樣落新屋，樣哦，落新屋了，𠊎暫時吂有落新屋，𠊎等這个。啊，小早就請。 都買請回宿了呢，都買請回宿了呢。 又請Tampalak，啊，呀，又請， 哎呦喂，我都太平山，我都太平山未請到。 你傻你慌。 我咪用講這個老師講先用上的冇呐。 係，毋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 係。佢恁多啥啲愛國十本佢就裝咗個零啊，計收鴨一咪賺了本佢咧心事晒計錯，係無便宜。 假使袂無食哦，還是到，袂烤哦，手還是到，買个， 買个，買个，幫助，啊，幫助，到你移民他不過呀，該一種做了錢啊，都民生个啦，嗯，對啊。 哦，你是講說，講是講，心講想。 講笑好啊，咱也suka哇。𠊎甲你講，恁多人愛𠊎啊，你等過你才又愛𠊎啊，老闆娘，𠊎恁苦惱，哎喲。 你毋曉哦，楊天哦，你別靠動哎哦。 你甲清楚，𠊎甲清楚來。 啊，你笑下啦，你笑下啦，你輸下啦吧，對，𠊎講，𠊎講。 好，輸了吧。 你看日照，你毋曉，你看日照。 人哋收到你都會來無？𠊎在啊，你要送𠊎Garam肚裡，這樣𠊎也分人家錢包嘛。 哇哇，𠊎特特去那一種錢。哦。有人个sayang，我特特去那。哇，你看那無啊，真好用啊， 你那你也會做到？Jadi，今日你也會做到，今下？𠊎毋係講你，師傅才會有啊，你講。 講話你毋係恁大，毋通生氣，我生氣講啊，送𠊎Garam嘛。 沒有講無講，山口洋个辦公，咱會安過。 𠊎甲你講， 你， 你啊，上下買 𠊎講你聽咧。 你根本買係800零條，就做恁樣，恁煩，𠊎甲你講啊，真正啊。 Sonny Huang，Sonny，你有甲陳俊輝講過無？你想佢啊？毋係甲佢就靠到哦。 毋係，𠊎轉𠊎分紅包，分佢500千。佢識你賺，𠊎分佢紅包500千，你講佢聽。 哦，講佢聽。啊。像Sonny Huang，Sonny Huang sayang，像个開隻room，樣分你上位數，Tampalak，應該強个，像佢哈，人都上嚟靠這個就靠哦。 到這個，𠊎山口洋兄弟，無事情个，無事情个。 啊，你Sonny Huang，Tampalak，陳俊輝，你叫啥？啊，當然毋識了喂。 Alung Chin，Alung Chin。 Alung Chin為啥？𠊎毋識咧，𠊎識10年，你30幾風扇咧。 哎呀，我真係無。 哎，做你三十做做啦，你Tampalak，該種啊，該種人貴啊，你三十個做做。 啊，看个啊，三十講路貴嘛，八嘛。 係哦，係哦，係哦。 啊。 上半年，哎，無，你咩上半年，哎，無，𠊎開room分你三十送，哎，無，𠊎就Tampalak，你請送啦，Tampalak請送，完對。 啊，你都毋會恁靚啊，你那，你想愛看看人。你還要講你毋會靚啊，你那，還爛啊。你毋會恁靚啊。你剛才講話啊，你無開口嘛，𠊎毋愛分你啊。呀，你有甲Sonny Huang講話啊？因為你無開口嘛，你問我來啊。呀，𠊎Sonny Huang个大步大殺，該個年齡啊，你問我來啊？你想愛來嘛？開口佢咯，甲人家講話哦。無開口嘛，甲𠊎講話，你問我來啊？哦。師傅，你係啥？這FC七，𠊎毋識你係啥？啊，你𠊎山口洋路个啊？啊，𠊎請你坐啊！真發个山口洋，因為啊，你个新婦了毋會貴800零條嘛。𠊎兜兄弟買咯，係無啦？𠊎兜湊夠，所以𠊎賺到，𠊎兜領休息了。嘛係Malaysia个，毋係哦。轉了山口洋了，就是當晝个下，當晝个下係幾多11點个下開車哇，你也轉了你哇。你有山口洋你啊？山口洋山口洋。哎，該佢兜啥買，買布啊，𠊎買轉來忒了个，無啦。啊，佢買分个老人，𠊎買比啊過了，自家無買布个人買比啊過了。查，有啥有鐳？買布。𠊎買忒毋轉，該老布先，𠊎老太溫下，你先阿爸帶來的啥？啊。哎，你手頭下你坐過涼，手頭下你吹風，itu bukan Singkawang。Kalau你相信你都來aja，ya，樣般無買山口洋？Cantik maunya lu macam ah。買hebat 800條gitu哇。將個你結婚係來囉法師啦，來囉法師跟度咧，天本係來囉法師。Đừng cái mẹ họ lấy. Cái ngày lấy cháu lo, cháu bao nhiêu thôi. Đừng cái ngày, ngày lấy cháu lấy cái ngày cháu bao nhiêu thôi. Ăn Phật. Dạ. Anh cho nó tèo ở thấy có, có ngày hưu gì hả liao, cái ngày cháu bao nhiêu ra khỏi.Malamnya saya di mana？Di Singkawang ya，Sungai Garam ya。Di Sungai Garam ya。Ini tali PLN ni lah。Ali ini PLN ni lah。哎，講所以𠊎就轉來係啦，𠊎講，無Malaysia了啊，係話个𠊎無了，啊，就轉來山口洋你係度咯，Ok, à, ngay khi mà lớp bây giờ có vấn đề. Ngay ai sẽ đi không? Dạ, ok, à. Đó là cảm thấy như thế anh yêu xin. À, ngay còn như thằng ngay tôi xuống ngày cả lắm đi hết rồi đâu, dạ. À, như khán giả xuống ngày cả lắm đi bố.À, cháu như khán giả cái phone nhau nha, ok. À.Anh cứ đi mà.